Bonsoir, mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine. Voilà. Dès que vous rentrez, dites-moi si vous m'entendez bien, parce que j'ai un problème de réseau. Si vous m'entendez bien, on y va. Dites-moi si vous m'entendez, s'il vous plaît. Ouri Diallo. Merci de partager et de mettre les cœurs. Si vous m'écoutez, si vous m'entendez, dites-le moi, s'il vous plaît. Donc, il y a un problème de réseau. Abdoulaye. Félicitations aux forces vives. Félicitations aux forces vives. Voilà, Abdoulaye, salut. Voilà, merci, merci, merci pour le combat. Diallo Mamadou, merci, merci à tout le monde. Aïssatou Misba, merci. Merci pour le combat, merci. N'oubliez pas le 11, hein, à Paris, n'oubliez pas. Merci, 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 merci. Ok, on m'entend très bien. Merci, merci. Le combat continue. Je dis bravo, bravo aux forces vives. Bravo aux forces vives. Je vous assure que nous allons gagner ce combat. Je vous assure que nous allons gagner ce combat. Donc, il n'y a pas une autre voie plus légale que celle-là. C'est dommage qu'on a perdu encore une personne. J'ai appris, on m'a confirmé, une personne a été tuée par balle. Voilà. Ce qu'il faut dénoncer maintenant, vous qui aimez critiquer, c'est-à-dire, ce qu'il fallait dénoncer maintenant, c'est ça. Pourquoi ils ont tué cette personne? Pourquoi ils ont tué ce citoyen? Parce que vous oubliez que si vous voyez que le peuple de Guinée est révolté, c'est parce que tout simplement, le CNRD a trahi. Mamadi Doumbouya et son équipe ont trahi la Guinée. Partagez, mettez les cœurs, s'il vous plaît. C'est un live qui va être bien pour la nation. Voilà. C'est pour cela que vous devez savoir comment partager à partir de maintenant les vidéos. Choisissez les vidéos que vous allez partager. Ne partagez plus n'importe quoi. Abonnez-vous sur les pages des patriotes. Arrêtez de vous abonner sur des mécréants, des gens qui sont vendus, des gens qui ont trahi le peuple, comme Mamadi Doumbouya a trahi le peuple, la même chose. Donc, arrêtez de partager et de vous abonner. Désabonnez-vous de toutes les pages des mécréants, des vendus. Désabonnez-vous de toutes ces pages-là. Toute personne que vous voyez qui n'est pas derrière, qui n'est pas ralliée derrière les forces vives, désabonnez-vous de sa page. Ne vous posez pas de questions. Moi maintenant, dès que je me lève, la première des choses, je cherche des gens où j'étais abonné, qui sont aujourd'hui avec le CNRD, je me désabonne. Ça, c'est la première des choses d'abord. Il faut désactiver la personne. Parce que quand vous vous abonnez sur les pages des gens, vous les donnez la force. N'oubliez pas que vous donnez la force à la page de la personne. Donc, la première des choses d'abord, toute personne qui n'est pas avec nous, les forces vives de Guinée, désabonnez-vous. Ça, ne blâmez pas sur ça. C'est-à-dire, n'essayez même pas de réfléchir. Désabonnez-vous d'abord et après maintenant on verra. Voilà. Parce que c'est nous qui donnons la force à la personne. Les forces vives de Guinée. Ça, c'est la République de Guinée. Voilà. Mes chers compatriotes, je suis très content et très fier de vous. Et là, je demande paix à l'âme de la personne qu'on a perdue aujourd'hui. Que le bon Dieu lui pardonne. C'est un combattant, c'est un martyr, parce que vraiment, nous sommes en face des criminels, parce que personne ne devrait mourir pour une manifestation. Si on vous a dit, les forces de l'ordre, prenez vos responsabilités, arrêtez de tuer vos compatriotes. On vous a dit d'arrêter de tuer vos compatriotes. On a dit l'armée guinéenne, protégez le peuple, l'intérêt supérieur de la nation. Aujourd'hui, les forces vives ont démontré en République de Guinée, c'est-à-dire personne ne peut les effrayer. C'est-à-dire les militants des forces vives, ils se sont levés ensemble, déterminés. Et il y a certaines qui disent, mais toujours c'est les mêmes, c'est l'axe, c'est pas des Guinéens. Ceux qui sont sur l'axe là, c'est pas des Guinéens. Donc, vous, vous fermez vos gueules. Vous fermez vos gueules. C'est-à-dire, vous, vous n'avez même pas de patrie. Vous êtes des apatrides. Donc, quand les patriotes, c'est-à-dire, quand les patriotes risquent leur vie pour leur nation, si vous n'avez rien, si vous ne pouvez pas les soutenir, vous fermez vos gueules. Voilà. Parce que c'est ça, être patriote. Ouais, pourquoi ? Parce qu'il y a des chars de combat. Vous avez, au lieu de dénoncer les mauvaises pratiques du CNRD, vous, vous critiquez, vous sabotez les patriotes guinéens. Si vous, le CNRD peut faire tout ce qu'ils veulent, il y a des patriotes guinéens, des citoyens guinéens qui n'aiment pas cette dictature, qui dit jamais de la vie on va soutenir des criminels. Nous, on dit on ne soutient plus les criminels. On les a soutenus quand on ne savait pas que c'était vraiment pour nous trahir, pour instaurer une dictature. Aujourd'hui, en Guinée, personne ne peut dire que le CNRD est en train de bien gérer le pays. Après le 31 décembre, il n'y a plus rien à dire. 3 ans, ils n'ont rien foutu. Vous qui les soutenez aujourd'hui, après avoir vu cette manifestation, après avoir vu cette démonstration de force des forces vives, qu'est-ce que vous pouvez dire ? Qu'est-ce que vous pouvez dire ? C'est-à-dire, si vous êtes réfléchi déjà, vous devez dire à Mamadi Doumbouya d'arrêter. Si vous êtes réfléchi, c'est-à-dire, vous devez dire à Mamadi Doumbouya d'arrêter. Ça ne peut plus marcher. Parce qu'on vous a démontré aujourd'hui que le pays, ça ne vous appartient pas. Les chars de combat que vous avez mis là, ça va être contre vous. Les chars de combat là, ça va être contre vous. On vous a dit ça. La Guinée ne vous appartient pas. Les arrestations arbitraires, aujourd'hui vous avez tous vu, ils sont en train d'arrêter. Thierno, comment dirais-je, Thierno Mamadou, le communicant là, lui aussi il a été arrêté. Vous comprenez ? Il y a beaucoup qui sont arrêtés même. Ça dit tout simplement parce que c'est des gens qui communiquent, qui dénoncent. Et Thierno Mamadou, déjà lui, il relate des informations. Il prend une information sur une site et il traduit ça en pular. Donc, ils n'aiment même pas que le peuple soit informé. Ça, tout ce qu'ils veulent, c'est la démagogie autour du CNRD. Mais ça ne peut plus marcher. Donc, je vais parler ici à mes frères, mes compatriotes de la Haute-Guinée, mes compatriotes de la Basse-Côte, mes compatriotes de la Guinée forestière. Il y a des compatriotes de la Moyenne-Guinée qui sont avec le CERAG de Ousmane Gawal, qui veulent semer la zizanie, c'est-à-dire mettre l'ethnocentrisme au milieu entre nous, c'est-à-dire pour diviser le peuple. C'est-à-dire ils communiquent, soi-disant que, c'est-à-dire des communications ethno pour mettre ça sur le dos de l'UFDG. Donc ne vous trompez pas. Moi, je vous informe. Je suis Cellouiste, je suis avec Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo, il n'est pas ethno et il ne sera jamais ethno. Donc celui qui pense ces communications erronées, il les met sur Cellou Dalein Diallo, c'est archi faux. Moi, je vous dis que c'est des gens d'Ousmane Gawal, du CERAG. C'est eux qui communiquent ces genres de communication pour nous mélanger. C'est pour cela, mes compatriotes de la Haute-Guinée, ne rentrez pas dans ce jeu. Cellou Dalein Diallo, s'il était ethno, moi, j'allais pas être avec lui. Parce que moi, j'aime la Guinée, j'aime mon pays, je veux que la Guinée émerge. Je veux que la Guinée dégage l'ethnocentrisme. Je veux que vraiment qu'on aille vers une Guinée unie et prospère. Voilà. Donc, on ne peut pas se baser sur l'ethnocentrisme pour gérer un pays. C'est-à-dire, ceux qui veulent, c'est-à-dire semer cette zizanie, ce sont les gens d'Ousmane Gawal. Maintenant, soyons intelligents quand même. Vous ne voyez pas que Ousmane Gawal, il est de la Moyenne-Guinée. Vous ne voyez pas que c'est lui qui est en train de gérer, comment dirais-je, tous les mauvaises salades de Mamadi Doumbouya. Vous ne voyez pas tout, comment dirais-je, tout ce qui est mauvais, c'est Ousmane Gawal qui gère pour Mamadi Doumbouya. Vous, ça ne vous dit rien ? Ça ne vous dit rien que Ousmane Gawal, il est de la Moyenne-Guinée et c'est lui qui gère toutes les patates brûlées de Mamadi Doumbouya ? Ça ne vous dit rien ? Soyons intelligents. L'ethnocentrisme, ça nous amène nulle part. Ces gens-là, ils sont là en clan. Il y a Bassir Diallo. Bassir Diallo, il est d'où ? Il n'est pas de la Moyenne-Guinée ? Le premier ministre, Bah Oury, il est d'où ? Il n'est pas de la Moyenne-Guinée. Arrêtez, mon frère. Arrêtez. Ne vous mettez pas dans ce truc-là. C'est l'ethnocentrisme-là. On doit dégager ça. Arrêtons. Notre pays a besoin de se mobiliser, d'être autour des forces vives. C'est-à-dire, aujourd'hui, si vous voyez le RPG, l'UFDG, c'est-à-dire, qui étaient des adversaires hier, aujourd'hui, ils sont tous ensemble, c'est parce que c'est la nation qui réclame cela. La nation guinéenne réclame l'union des forces vives. C'est pour cela que le RPG et l'UFDG sont ensemble aujourd'hui. Mais le clan des voyous n'aime pas ça. Aujourd'hui, Bah Oury, il est de la Moyenne-Guinée, mais il n'aime pas ça. Pourquoi? Parce que ça donne la force au peuple. Ousmane Gawal, il est de la Moyenne-Guinée, il n'aime pas que les forces vives se donnent la main. Parce que c'est ça qui peut les faire tomber. Donc arrêtez, mes chers compatriotes, vous de la Haute-Guinée, arrêtez de vous dire que, voilà, l'UFDG, c'est des ethnos, Cellou Dalein, c'est des... Non, non, non. C'est archi faux. Moi, je vous dis, aujourd'hui, dans l'UFDG, il y a des gens de Ousmane Gawal qui sont infiltrés dedans. Avant, ils étaient de l'UFDG. Maintenant, ils ne sont plus de l'UFDG. Maintenant, c'est des ennemis de l'UFDG. Mais ils se disent que nous sommes de l'UFDG. Mais c'est archi faux. On en a ici en France, on en a aux États-Unis, on en a en Guinée, partout, partout. On a des infiltrés de Ousmane Gawal. Et Ousmane Gawal, lui, il travaille pour Mamadi Doumbouya. C'est lui qui fait tous les sales boulots de Mamadi Doumbouya, Ousmane Gawal. Donc, arrêtez de, comment dirais-je, de penser que, c'est-à-dire, si vous soutenez les forces vives, c'est pas bon pour vous. Arrêtez ça. C'est ça qui est bon pour la nation guinéenne. Nous devons regarder la Guinée et arrêtons de regarder les ethnies. C'est pas bon. Ce qui est bon pour la Guinée, nous tous, nous devons nous lever pour ça, parce que nous voulons que la Guinée émerge. Si aujourd'hui nous sommes en retard, c'est parce que nous, nous avons voulu. Sinon, la Guinée ne doit pas être comme ça, hein. Sincèrement, nous avons toutes les chances pour refaire notre pays. Aujourd'hui, on a fait un grand pas. Un très grand pas, parce que le monde entier a vu que les forces vives ont paralysé le pays. Et ça, c'est quelque chose que nous devons tous continuer, parce que nous devons continuer à nous battre, parce que Mamadi Doumbouya, déjà, on a eu l'information, Mamadi Doumbouya, demain, il va voyager. Ça, c'est une très bonne nouvelle. Mamadi Doumbouya, il voyage au Ghana. L'investiture du président ghanéen, Mamadi Doumbouya, il va partir au Ghana. Là maintenant, je vais appeler tous mes frères compatriotes qui sont au Ghana. Il faut que vous prépariez un sitting. Vous savez, il faut préparer un sitting pour Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, quelques personnes suffit. Quelques petites personnes suffit pour ce sitting. Gardez des œufs. Vous pouvez lui lancer des œufs. Si vous ne pouvez pas vous approcher de lui, la farine, c'est pas possible. Mais vous pouvez lui jeter des œufs. Et vous pouvez faire des pancartes pour démontrer aux autres présidents qu'ils ont invité un criminel et que la Guinée n'a pas besoin de lui. Et maintenant, là, je lance l'appel maintenant à l'armée guinéenne. C'est l'occasion pour vous de finir avec Mamadi Doumbouya. C'est l'occasion pour vous de finir avec ce criminel. C'est-à-dire, aujourd'hui, il ne nous représente plus. C'est terminé. Donc, s'il va déjà pour représenter la Guinée, ça ne doit pas se faire. Et là, maintenant, je vous dis que c'est l'occasion maintenant pour finir avec lui. Donc, mes chers compatriotes, l'armée guinéenne, vous devez assumer vos responsabilités. Ça, c'est l'occasion inédite pour en finir avec Mamadi Doumbouya. Donc, je ne vais pas allonger beaucoup la vidéo. Je veux qu'elle soit courte. Et c'est pour cela que je vais parler en poular pour mes frères qui ne comprennent pas le français. D'abord, musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko lundi 6 janvier 2025. Hannde ko premier jour manifestation ji ɗin, Forces Vives ko nodditi kon Guinée. Donc, haray ko anndingol on déjà, vraiment ko félicitugol Forces Vives on fof golle waɗaaɗe ɗe, woni golle moolanaaɗe. Hein? Vraiment, hannde, c'est dommage, woodi feƴƴinɗo, mi heɓi confirmation, woodi fellaaɗo ko reedu on ɗon o feƴƴini, mais kono haray vraiment hiɗen innana mo, yo Allah o hinno mo, yaafo mo, yaafoda mo e yaafaaɓe. Allah naada mo aljanna firdaws. Oɗo woni martyr, parce que vraiment leydi men ndin hay gooto duwanoo ka felleede fii ɗum ɗo. Ko ɗo non yimɓe critiqueɓe fof duwanoo dénoncude ɗum ɗo, ɓe inna CNRD on hannde kadi men faalaaka, parce que ɓe duwaaka warde hay gooto. Si tawi ɓe warirde ni yimɓe ɓen, c'est pas normal. Ko honɗum waɗi yimɓe ɓen no critiqude ko Force Vive on nodditi kon? Pourtant, ɓe alay immaade miijitoo gila 3 ans Force Vive on no jentiti ɓeeɗo ɗen. Hinaa dialogue inclusif ɓe waɗi. Hiɓe acharné e ɓe duwa gollidude ɓen. Leydi ndin hiɓe faamini ko kamɓe tun jeyndi. Awa hannde Force Vive on anndiniiɓe, kamɓe CNRD on, hein? C'est-à-dire, hinaa kamɓe jeyi leydi ndin. Leydi ndin ko hawtaandi. On faami? Hino wayi wa si tawi hawri, c'est-à-dire, Lagine ko maamaaɓe, ko maama soro maɓɓe jeyi Lagine quoi. Donc, ɓe waɗay ko ɓe faala. Awa musidɓe am, hannde démonstration de force mo Force Vive waɗi on. Donc, goɗɗo e nilan ɗo wo ko ɗiɗo maayi. Goɗɗo e nilan ɗo wo ko ɗiɗo maayi. Donc, merci beaucoup, mon frère, pour l'info. Donc, hari mi nani goɗɗo on no blessi, mi waali hari confirmation o maayi. Voilà, Ismail Diallo, aray, merci pour la confirmation. Donc, haray wo ko yimɓe ɗiɗo wo woni ko wara. On anndi ɗum ɗo non, c'est pas normal. Ko ɗum ɗo yeeti ɗen Force Vive, ye force de l'ordre on, yo ɓe accu. Yo ɓe accu warugol yimɓe ɓen. Ɓe duwaaka warde citoyenɓe ɓen. Yo ɓe accu. Wata ɓe tewto ordre ji ko ɓe jonnetee kon fii warugol yimɓe ɓen. C'est-à-dire, hay si ko dammi wiyano ɗon yo on war, on duwaaka warde. Hinaa nii. C'est-à-dire, ɓeeɗo ɗen, ko honɗum waɗi si ɓe muni? Ko parce que tout simplement, laamu ngun no woni e yaarde non, c'est pas bon. C'est pas bon. Donc, haray non, Force Vive on ko inni, ko hannde fuɗɗi, kono on continue le combat. On continue le combat. Wata gooto reculo, han Mamadi Doumbouya dégage. Donc, hannde fewndo ɗo ɗen ni, en humpitike wondema Mamadi Doumbouya, o yahay janngo Ghana. Janngo, c'est confirmé, il va aller au Ghana. Haray non, force de l'ordre on, armée Guinée on, ɓe fopp maɓɓe, ɓe jogii ɗo occasion fii vraiment dégagugol mo une bonne fois pour toutes. Allah yo laati voyage makko on. Haray kadi musidɓe men wonɓe Ghana ɓen, ɓe fopp maɓɓe hiɓe duwa immagol daro dadito, waɗa pancarte ji. On yii yimɓe ɓen hannde tun ɗiɗo waraama. Donc awa haray non hara tawta ko wara tun fof biiɓe ari. On anndi ñande Nzérékoré tun le 1er décembre, ɓe annda ko jelo ɓe wari ton ɗe, ko yaha e ɗum 300 et quelques personnes ɓe wari ton. Woɓɓe no wiide hay 500. Donc haray musidɓe am, haray ko yo on anndu, onon wonɓe Ghana ɓen, si Mamadi Doumbouya tawi on ton, hiɗon waawi organisude ko ɓe innata sit-in. Ɗum ɗon ɗen, c'est permis partout e nder aduna on. Ko honɗum? Ko ɓe tummondiri ɗon, ko yo on immo yahon, eto ɗon han hewton, faami non hay fus ala. Hara ɗon jogii sifflet. Hara ɗon jogii boofo. Si tawii ko on njowo, maa ɗum ko on jeego mo, bee mo yo eto hara no jogii boofo. C'est-à-dire, ko yo on hollu aduna on wondema ko criminel jo ɓe invité. Ko il faut eto ɗon haa heɓa non mo boofo, surtout non ko yeeso. Si hewtii ko yeeso, haray ata nannaki, haray c'est bon. Voilà. Donc, haray ɗum ɗon ɗen, Mamadi Doumbouya, ɗum ɗon on, ñande o tawi on, c'est-à-dire ñande o yalti Gine, o yehi nokku goo, Gineyanɓe wonɓe ɗon ɓen, hiɓe duwa mo hollude ko criminel. Haray miɗo toro musiɓɓe men wonɓe Ghana ɓen, wata ɓe accan Mamadi Doumbouya. Wata ɓe accan mo few. Parce que ɗum ɗon, ko kala ko o tawi e n'importe quel pays, ko o tawi Gineyanɓe ɓen, Gineyanɓe ɓen duwaaka mo accande. Parce que ko criminel jo. Ko kala lanɗo non invitunooɗo mo, ko yo anndu jaka ko criminel jo o invité. Jaka Gineyanɓe wonɓe ton ɓen ɓe weltanaaki mo. Wata on ratu occasion on. Haray non onon armée Gine wonɓe ko men ɓen, onon wonɓe Gine ɓen. So o yalti tun ƴettee disposition ji mon ɗin. No o yaltiri ƴettee disposition ji mon ɗin. Ɗun ɗon on haray wata on hésito hay fus. Peuple on hino ɓaawo mon. Le peuple est derrière vous. Haray ɗun ɗon ko yo on anndu ɗun ɗon. Haray musiɓɓe an, wata on yejjitu kadi manifestation on le 11, samedi, à Paris. Ɗun ɗon ko Paris kadi. Ko fowtere alaa e nduu lewru ɗoo. Ko yo Mamadi Doumbouya dégage e nder nduu lewru ɗoo. Ko yo Mamadi Doumbouya dégage. Alaa repos. Ko on continue jusqu'à la victoire finale. Musiɓɓe an, on yii yimɓe wonnooɓe sabotude ɓen fof ne. On yii yimɓe Mamadi Doumbouya ɓen. Onon wonduɓe e Mamadi Doumbouya ɓen, onon wonduɓe e CNRD ɓen, si tawii hiɗon hula Alla, hiɗon hersa. On anndinaama wondema ɓiɓɓe worɓe no woodi Lagine, jeyaaɓe Lagine, annduɓe ɓe alaa nokku sinaa Lagine, ɓen ɓiɓɓe Alla, ɓen ɓiɓɓe Alla, ɓen no woodi Lagine. Hannde ɓiɓɓe ɓen anndinii on, onon jottooɓe wi'ugol menen meɗen jooɗii, meɗen yaltina paykoy yimɓe, meɗen innani en, ɓen ɓe anndinii on, combat on ko nder e yaasi. Kamɓe non ko nder ɓe woni, menen ko yaasi men woni. Hannde ɓen ɓe anndinii on ɗum. Ɓe anndinii on, onon wonɓe sabotude ɓen, ko on zéro, hinaa hay on Guinéen, on anndaa hay ko jeyaɗon. Onon on yi'ii CNRD on no herƴude yimɓe ɓen. On yi'ii CNRD no jooɗii duuɓi 3. Mamadi Doumbouya engagement ji ɗi o ƴetti ɗin fof o respectaali ɗi. Onon on yi'ii o fermii radio, o fermii teleeji ɗin fof. Onon on yi'ii mo kidnappude yimɓe ɓen. Haa hannde Foniké Menguè e Billo Bah goɗɗo anndaa ko ɓe woni. Ko nii o herƴiri Sadiba Coulibaly. Onon ɗum ɗoo fof ko yeeso mum waɗi. Onon taw on alaa ko waɗon, sinaa raliyagol kadi e CNRD. Onon on hulataa Alla, on hersataa. Hannde non, woodii ɓiɓɓe worɓe jeyaaɓe Lagine, anndinɓe on onon hay Gine on jeyaaka. Si tawii onon ko kamɓe faalɗon defandude, kamɓe non ɓe anndinii on ko leydi ndin defandetee taw. Ko nation on defandetee taw. Fewndo ɗoo ɗen nii, ɓiɓɓe leydi ndin ko dowaɓe immaade defanda leydi ndin, fii no hettira leydi ndin, ko ɗum fewndii. Hinaa jogagol téléphone mum e ƴettugol hoore mum ɗen ɓiƴa ko Alla okki ɗum, nannga e sabotugol. Maree kunndule mon ɗen. On n'a pas besoin. Menen men anndinii on combat on ko nder e yaasi. Wonɓe nder ɓen ɓe assumay, menen wonɓe yaasi ɓen men assumay. Et puis on communique comme il le faut, inchallahu rabbi. Men yewtay, men waɗay communication on no haaniri. Voilà. Menen hay si men wowlii tun fow nanay fii honɗum, parce que ko goonga. Menen si men yewtii fow faamay fii honɗum, parce que ko goonga. Menen si men yewtii fow nanay, faama, huutora, parce que hinaa tura woña ɓoyla. Menen goɗɗo waawataa men soodude. Donc onon non, on anndaa ko jeyaɗon, on alaa conviction. Hannde hiɗon ɗoo, janngo hiɗon too. Ko ɗum waɗi si mi inni Damaro e Benito no ɓuraniimi on. Parce que kamɓe, ko ɓe woni ɗon, hiɓe ɗon. Hiɓe jogii conviction, hiɓe jokki mo ɓe jokki on. Hara naa wiigol, menen men ronki Cellou Dalein, duuɓi 15, duuɓi 16, menen men ronki. Ɓee ɗoo no jokki Alpha Condé depuis ko ɓe anndi Alpha Condé, ɓe jokki Alpha Condé. Haa hannde ɓe yiltoraali ɓaawo. Ko ɗum ɗoo ɗen woni militant engagé, ko ɗum ɗoo woni communicant engagé, jogiiɓe conviction ɓe, ko respect, teddungal, ko ɗum min mi joganii ɓe. Onon non, communicant ɓe wiiɓe ko wiinooɓe ko on ɓe Cellou Dalein, jooni on ronki, ko on zéro. On anndi ko wiyetee zéro, ko zéro. Ko onon tun hiira sifa o leader jo ɗoo. Aron han hewton ɗoo fewndo ɗoo ɗen ni ko heddi seeɗa. Tawon onon hiɗon waawi yiltitaade parce que onon hiɗon waawa soodeede, hiɗon jogii coggu. Hinaa conviction yiltorɗon, ha? Hinaa dignité mon, c'est-à-dire ko coggu yiltorɗon. Ko tamaw, c'est-à-dire ko woɓɓe ɓen ko promesse, woɓɓe ɓen ɓe yoɓa, woɓɓe ɓen déjà ɓe hari hiɓe négociation, fof meɗen anndi. Est-ce que on faami? Mais kono menen men anndinay on wondema, vous allez le regretter. Na hari ɗon sikkude hannde Cellou Dalein alaa himɓe, na hari ɗon sikkude Cellou Dalein c'est fini. Awa on anndinaama hannde, si Cellou Dalein yalti inni huunde kaari, ɗum waɗay e nder Lagine. So on sikki wondema Cellou Dalein, on waaway sabotugol Cellou Dalein, wallahi vous vous amusez. Cellou Dalein hinaa gore mon. Cellou Dalein eɓɓindirtaake e Mamadi Doumbouya. Onon wiiɓe Cellou Dalein Diallo hannde ko Mamadi Doumbouya gaynata, Cellou gaynata, ko on hersay, ko on jiiɓike. Ko aduna on fow annday onon on alaa ko jeyaɗon. Parce que hannde kadi, wiigol on ko on Guinéen, hay ɗum hiɗon dowa hersude. Onon wiiɓe Mamadi Doumbouya no gayna ɓuri Cellou Dalein, hay wiitagol ko mi Guinéenjo hiɗon dowa hersude ɗum. Parce que on hulataa Alla, on hersataa. Kala eɓɓindirɗo Mamadi Doumbouya e Cellou Dalein, c'est que on ɗon ɗen, hay ɓiɗɗo makko on hutoto mo. Hay ɓiɓɓe mon ɓen, ɓeynguuli mon ɗin, famille mon on fof hutike on. Parce que vous êtes des zéros. Wiiɗo Ousmane Gawal no gayna ɓuri Cellou Dalein, on ɗon ɗen, hay bareeɗi ɗin hutoto mo. Si ɗa jogii bareeru yiɗundu ma, ndu hutoto ma. Sa inni Cellou Dalein, Ousmane Gawal no ɓuri Cellou Dalein, sa iwtiri ɓaawo Cellou, ɓaawo Ousmane Gawal, a yiltike ɓaawo Cellou, c'est que hay si ɗa mari bareeru ndu hutike ma. Parce que haray ndu anndi vraiment an on hinaa a dimo. Hinaa a jon konngol. On faami? Donc haray no woodi ko eɓɓindirtee, no woodi ko eɓɓindirtaake. Cellou Dalein onon wiyooɓe meɗen watti mo Alla, men wattaa mo Alla. Men wattu mo, c'est-à-dire ko o mokoba, ko Alla waɗi mo mokoba, responsable. Alla waɗi mo dimo, mo bonnataa jikke. Hinaa menen waɗi de, ko Alla waɗi. On faami? Si tawi non onon non sikkude ɗon waawi jiiɓude yimɓe ɓen, on communication mon ɗon ko zéro, ko soɓe. C'est-à-dire ko communication bidon. On waawataa manipulude hay gooto. Parce que on waawataa eɓɓindirde Mamadi Doumbouya e Cellou Dalein. Guinéen jo nanana on ɗum, marɗo hakkille faamu. Ko Guinéen jo mo alaa ndimu, soodeteeɗo, manipuleteeɗo, ko on eɓɓindirta Cellou Dalein e Mamadi Doumbouya, maa Cellou Dalein e Ousmane Gawal. Mais annduɓe goɗɗum ɓen, Guinéen ɓe, patriote ɓe ɓen, hay si ko adversaire ɓe Cellou Dalein ɓen, sa eɓɓindiranii ɓe, sa yehii ɗo jooni adversaire ɓe Cellou Dalein, o wano Damaro en, Benito en, sa eɓɓindiranii ɓen ɗon entre Cellou Dalein e Ousmane Gawal, ɓe bentoto ma hay. Hay ɓe jaabotaako ma, koy ɓe bento ma. Pourtant kamɓe ko ɓe adversaire Cellou. Ko fii yo on anndu haa honto wonɗon zéro, zéro, vous êtes des zéro. Wallahi. Mais Alla Joomiraaɗo on, Alla hollay on ɗoo e ngaal ɗoo, banni Mamadi Doumbouya laaminoo. Si Mamadi Doumbouya laamanooke, Gine moƴƴataa. Ko banni Mamadi Doumbouya laaminoo la Gine. Wiimi on, si o laamanooke, haray no Gine moƴƴataa aduna. Parce que ko e ngaal non Gine moƴƴata. Parce que fenaande dogay la Gine. Fenaande, fenaande dogay la Gine, wiimi on goonga. Ñande wiiɗon Cellou Dalein no arti la Gine wo, ko nden ñande anndoton jaka fenaande no waawi dogude. Nden ñande, ko nden ñande anndoton goonga arti, fenaande dogi. Vous allez voir, vous allez regretter pourquoi vous êtes nés. Parce que hay ɓeynguuli mon ɗin hulay on, aña on. Parce que on woni zéro. On jokki fenaande, haa aduna Allah fof hutike on. Haray musiɓɓe an, mi alaa e juutinde an feƴƴita. Ko welo welo moolanaango. Ko kontinugol combat on. Inchallahu Rabbi, hiɗen takko ɗon. Wata gooto hulu. Wata gooto hulu. Donc, min miɗo felliti, mi hersoytaa on. Miɗo felliti kadi, kala iwtirɗo ɓaawo Cellou Dalein Diallo, o hersoytaa. Miɗo felliti kala annduɗo Cellou Dalein, no anndi Cellou Dalein ko goonga jogii. Miɗo felliti kala annduɗo Cellou Dalein, hiɗuɗo Cellou Dalein, hooliiɗo Cellou Dalein, on tigi yiltotaako ɓaawo makko. Miɗo anndi kala mokoba jogiiɗo ndimu iwataa ɓaawo Cellou Dalein. Ko yimɓe ɓe hulataa Alla, ɓe hersataa, ɓe jogaaki ndimu, ko ɓen yiltotoo ɓaawo Cellou Dalein Diallo. Parce que hiɓe mari coggu. Awa non ɓe alaa coggu ɓen, ɓen hiɓe ɓaawo Cellou. Han ñande. On nani? Ko han Cellou Dalein laamoo. On faami? Menen men ronkataa. Onon ɓay on ronki, jokkee ton fenaande mon nden. Jokkee Mamadi Doumbouya. Mais menen men ronkataa ɓaawo Cellou. Men heɓataa sifa oo ɗoo, men ronka. Ko heɓugol sifa makko ɓuri mettude fii. Kono a heɓataa sifa Cellou. Hiɗa faalaa laamotooɗo la Gine sifa leydi men ndin, marndi fow, ko on non d'État faalaɗen. Ha innaa mi wondema a ronki. Honno ronkirtaa? Min mi ronkataa, parce que mi feetaa, miɗo anndi ko mi faalaa. Ko mi faalanaa la Gine kon, ɗun ɗon ɗen ko ko luttata, ko ko anndanɗaa hoore maa ni janngo, janngo. Ko yo kawte men ɗen fow tawo ɓe yahay ko leydi men ɓe ɗaɓɓoya. Min ko ɗun mi faalanaa la Gine. C'est-à-dire ko yo la Gine ɓuru Afrique de l'Ouest on fow. La Gine ɓura Afrique fow. Honno non ɗun heɓorta? Ko yimɓe sifa Cellou Dalein waawata hende, waawata heɓude ɗun. Hinaa n'importe qui. Onon wiitiiɓe wondema Mamadi Doumbouya jusqu'à 2040, hay bareeɗi mon ɗin hutoto on. Ko hay bareeɗi mon ɗin hutoto on. Hinaa fii ɓeyngu mon kan. Ɓeyngu mon kan lanni non hay kuɗe. Onon dariiɓe, du'iiɓe, dariiɓe inni ko ma Mamadi Doumbouya yeeso Cellou, onon hay rewɓe men ɓe on accitay on. Hay ɓen ɓe hutike on, parce que ɓe anndi onon on hinaa on mokoba. Parce que gooto fewtataa Mamadi Doumbouya, o criminel jo, eɓɓindira mo e Cellou Dalein, fii halfingol mo leydi la Gine ndin fow. Ko onon tun waawi ɗum ɗon. Te Allah bonnay fii mooɗon. Fii honɗum? Parce que ko ko laaɓi pos, onon yaltuɓe fewtiti kameraaji, haalani ɗum ɗon aduna on, inni ko Mamadi Doumbouya ɓuri Cellou. On ɗon, onon on Allah bonni feere mon. C'est terminé pour vous. Ko banni Mamadi Doumbouya laaminoo. Musidɓe am, mi alaa feƴƴude ɗo quoi, mi artoye kadi. Le combat continue. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Inchallahu Rabbi, neeɓata. Maytu, on jaaraama. Onon senndituɓe ɓen fof, on jaaraama. Senndite, suɓon ɓe sennditanton ɓen. Kala ko abonné ɗon mo wonanaa combat men on, désabonnez-vous. Ɗum ɗo yeetee ɗum fof, mo ɓe yo ittu numéro, yo ɓe ittu contact mum on e abonnement ji, e ɓe hono e page ji ɓe wonanaa en ɓen. Kala mo wonanaa Force Vive on, yiltee ɓaawo makko. Jam e kisiyee meɗen.